ሰኒ ወዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ። ዮም 19 ወርሕ አርበዕ 2025 ቱ። ወክድ ስቱድዮና ሰዓት ሰማን ጋብእ ህለ። ናይ እለ ሰዓት አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እንዴ ጸበጥነ ማጽአምኩም ህሌና። ከከማዩ ዲብ አርእስ አኽባር እግል አስተብዴ። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ባሲሎስ እብ መናሰበት በዓል ፋዘጋ ወዐዝ አስመዐው። እት አቅሊም ግብለት ዶር ሙጅተማዕ እት ተዕሊም ልትሐመድ። እት ባረንቱ ከደማት ዓፍየት አጀኒት ዐቦት አርአ። ዲብ አኽባር ካርጅ፣ አሜሪካ ወኢራን ካልአይት ደርበት ህድግ ወደያ። አሜሪካ፣ ሱርያ ለሀላ ዴሻ እግል ተአንቅስ ከምቱ ትሸርሐ። እት ሕዱድ አፍጋኒስታን ወታጃክስታን አርዓዳይ ምድር ደረር አጅራ። አርእስ አኽባር ታብዕ ጸናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አኽባር ግንትዓዴ ቱ። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ባሲሎስ እብ መናሰበት በዓል ፋዘጋ ወዐዝ አስመዐው። ተቅሪር እግል ሀለ ግናቱ ምን ዓሽ ዑስማን ግንታብዑ። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ባሲልዮስ ካልኣይ ሳድሳይ ፓትርያርክ ወርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤት ክስታን ኤረትርያ፣ እብ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ወዐዝ አስመዐው። አቡነ ባሲልዮስ ዲብ ልእከቶም ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ ሙእምኒን፣ ዲብ እስብዳልያት ወአካናት ስራይ ለህለው ሐማይም፣ እት ዓቅቢት ወጠን ወዐማር ፍሩራም ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ፣ ወብዓመት ኩሉ ሸዕብ ኤረትርያ አሰናይ ዲብ እሊ በዓል አብጽሔና ዲብ ልብሎ ትምኔቶም ሰኔት ሸርሐው። ከም መዋጥኒን ኦሮት ቀልብ ወሐቴ ዘዐት እንዴ ገብአነ ረቢ ለፈትያ ወዐድና ለአትነፈዕ ሰኔት እግል ንሕሰብ ወኒዴ ልእከቶም ለሓለፎ አቡነ ባሲልዮስ፣ ሰባተት ቀዳምያም ወአማነት ሹሀዳ ዲብ ነዐቅብ ዐድና ዐድል ለትመደደት እተ ደውለት ቀድመት እግል ትግባእ፣ ወበዐዋዲ ራቴዕ ላትትመራሕ እግል ትግባእ ዮም ክምሰለ እትማሌ እብ ውሕደት ወወፋቅ ሕበር እግል ንክደም ትፋነው። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ባሲልዮስ ዲብ ደንጎባ ናይ ደያናት ዓያድና ሕድ ለእንሰድድ ቱ ሰበት ቱ፣ ግድዓም እግል ነዓውን ወጋሻ እግል ንትከበት፣ ለሐመው እግል ንዕደድ ወለሐዝነው እግል ነዳፊ አትፋቀደው። ነሐምደኪ ዓሽ ዑስማን። እት አቅሊም ግብለት መትመዳድ ከደማት ተዕሊም እግል ልትአከድ ሙጅተማዕ ቅዱም ለሀለ ዶር ከምቱ፣ መስኡል ፈርዕ ተዕሊም መምህር ሀብተዝጊ ኪዳኒ፣ ሄራር ተዕሊም ዲብለ ሐልፈያ 34 ሰነት ሕርየት እበ ከስስ ዲብ ለሀበየ ሐብሬ ሸርሐ። ቀደም ሕርየት ዲብ 101 ሌጠ ለዐለ መአሰሳት ተዕሊም እትሊ ወክድ እሊ፣ ዲብ 668፣ ሐድ 35 አልፍ ለዐለ ብዝሐ ደረሳ፣ ዝያድ ክልኤ አልፍ ወሰለስ ምእት ወሰማን አልፍ ባጽሕ ክምሰል ህለ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ለዐበ መጽእ ለህላ ጠለብ እግል ልትመም ሙጅተማዕ ዲብ ብነ መዳርስ እማሉ ወናሕሩ ሻርክ ክምሰል ህላ ሐበረ። ሙሽተሪከት ብንየት አፍሱል፣ አሳናይ ብነ መዳርስ፣ ሽቅየት መሳክን ሙደርሲን፣ ሐረት መደርሲን፣ አዳልዮት ብንየት ተሕትየት፣ ርያደት ወሙስተረሐት፣ መዛባይ ወአሳናይ ከነባት ክምሰልሁማ፣ ወቲት ጣቀት ጸሓይ ወብዕድ አላት ክምሰል ሸቅ አብርሃ። እብ ደረጀት አቅሊም 6088 ክምሰል ህለው ሙደርሲን እንዴ ሐበረ፣ መምህር ሀብተዝጊ ብዝሐ ደረሳ እት ወግም እንዴ አተ፣ ብዝሐ ሙደርሲን እብ ቅያሶ ነውዕየቱ እግል ልትወቀል ከም ለአትሐዜ፣ ዲብ መትመዳድ ወመሳዋይ ርክብት ለህሌት ደረጀት እግል ትተላሌ፣ ዲብ ዐቦት መቅደረት ሙደርሲን ለገብእ ፊራሮ እግል ልዚድ ፋና። መምህር ሀብተዝጊ ዲብ ደንጎባ ሰዳይት ሙጅተማዕ እግል ትተላሌ ወአላት ምህሮ እግል ልትወጀድ ጠለብ ወሱክ መአሰሳት ተዕሊም በሊስ እግል ልትሀየቡ ወአስክ እላ ዲብ ዳሳት ለደርሰ ለሀለያ መዳርስ ሐል እግል ልግበእ እግለን አትፋቅዳ። እት ሙዴርየት ባረንቱ ለሳወ መአሰሳት ዓፍየት እንዴ ተአከደ፣ ዓፍየት ሙጅተማዕ ደማን እግል ልርከብ እበ ገብእ ለህለ ጅሁድ፣ ዲብ አወላይ ርቡዕ ሰነት 2025፣ ከደማት መታብዐት ዐመሲ እብ 5 ምእታይት ወመታብዐት አጀኒት ህዬ እብ 12 ምእታይት ዐቦት ከምሰል አርአ አብርሃ። መስኡል ከደማት ዓፍየት ሙዴርየት ባረንቱ ነርስ ተመስገን ብርሃነ ተሀበያ ሐብረ፣ ዝያድ 80 አልፍ ስካን ከደማት ላለሀይብ መቅደረት አዳም ወአላት ካፊ፣ ሐምስ ዕያደት ዎሮት መርከዝ ዓፍየት ከምሰል ህለው እንዴ ሐበረ፣ ዲብ መትነፋዕ መዋጥኒን ተቅይር ሰኒ ለመጽእ ከምሰል ህለ አፍሀማ። እት መአሰሰት ዓፍየት ለሸቃዕ መሰለ ጸንሐ ዲቡ መራክዝ እት ከደማት ዓፍየት ዶር ሰኒ ሰበት ቡ፣ ሙጅተማዕ ዋጅብ እግል ልትነፋዕ እቡ ለአትፋቀደ ነርስ ተመስገን፣ እብ ሰበብ ዲብ አብሳር ዳፍዖት ጥጋዕ ለለርኤ ሀመሌ ለሕማም ከም ወሰከ እንዴ ሐበረ ህይ፣ አብሳር ዳፍዖት ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ አትፋቀዳ። መትነፍዓት እብ ጀሀቶም ፈድላ ምን ቅሩብ ለዳለ እግሎም መአሰሳት ዓፍየት ወረኩብ ለህለው ከደማት ዓፍየቶም እግል ትትአከድ ቃድራን ከምሰል ህለው አከደው። ዲብ ታረ እምኒ ለመድ ቅራአት እት ደረሰ ወዋልዴን እግል ልስበቅ ለአመመ በርናምጅ እት ዮም 17 አብሪል ገብአ። ለደረሰ ወዋልዴን ለሻረከው እቱ በርናምጅ አምር እት አክትበት ወኬትበት ዲብ አሀምየት ወቅራአት ለረከዘ በርናምጅ ፈን ወለትፈናተ ክቱብ ለሸምል ዐላ። ሙዲር መድረሰት መአንብተይት ወካልኢት ደረጀት ታረ እምኒ መምህር ግርማይ መሓሪ እታ አስመዐያ ከሊመት ለእግል ካልኢት ኢነት ለትንዘመ በርናምጅ ለመድ ቅራአት ዲብ ደረሰ እግል ልስበቅ ዶር ሰኒ ከምቡ እንዴ ሐበረ፣ ቅራአት መፍተሕ ዐቅል ሰበትኩ፣ ኩሉ እግል ልልመዱ ትፋና። እት ካቲማ፣ ዲብ ፍጥር ወሰናዐት ለሸቁ ደረሰ ፈርያቶም ቀድሞ ዲብ ህለው፣ ዲብ ኩሉ ወራታት መድረሰት እብ ዓመት ምስል ቅራአት ለልትጻበጥ ህዬ እብ ፍንቲት ዶር ዐቢ ለቀደመው ጀዋእዝ ሙደርሲን ተሀየባ። መድረሰት መአንብተይት ወምግበይት ደረጀት ተረአምኒ ምን ሰለስ ድጌ ላመጸው ዝያድ 1700 ደረሳይ እንዴ ትከበተት ክድመት ለተሀይብ ታ። እት መዲነት ዐሰብ ለሀለ መራክዝ ፖሊስ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወብቆት ለረከዘ አትፋዝዖት እግል ስካን ወደረሰ ወዳ። እግል ደረሳ ዲብለ ገብአ መሓደራት ዲብ ቃኑን ለቦም ተአምር እንዴ ዐበ ርሖም ምን ቃኑን ለኢሳምሑ መዋዲት ወጀራይም ወለፍ እኩይ እግል ልሪሞ እተ ከምሰልሁማ ሰዋልፍ ሙጅተማዕ እቡ እግል ልትረበው ዲብ ድራሰቶም እግል ልጃህዶ አትፋቃት ቀርባ። ለኢሊአምር ቃኑን ምን ኢረፍዕ መስኡልየት ከም ኢለድሕን ለሐበረው ቅያደት ወመስኡሊን መራክዝ ደረሰ ምህሮ ለልአንቅፎም ወዲብ ብቆት ተእኪደት ለረክዝ ብቆት መካይን ምኑ እግል ልደሐኖ ዲብ መትነፋዕ ጽርግያ ለለርእወ ሀመሌ እግል ትሰያሕ አትፋቀደው። ምስል ሸዐብ ዲባ ገብአ ህድግ ህዬ፣ ዳፍዖት ጀራይም እግል ቦሊስ ሌጠ ለተርፍ ሰበት ኢኮን፣ እብ ፈዛዐት ለተንከበ መሻረከት ሱካን ዶር ዐቢ ከም ለሀለ እግሉ እንዴ አሸረው፣ እትሊ ጋር እሊ ዕላቀት ሸዐብ ወቦሊስ እግል ትደቀብ ከም ለአትሐዘ አብረሀው። ቦሊስ መዕያ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወፈድሐት ሙጅሪሚን ተረት ዐባይ ከምቡ እንዴ ሐበረው፣ ላ ጀራይም ላከረዕ ሰዋልፍ ሙጅተማዕ ዲብ አጅያል እግል ልስበቅ ዋልዴን ወብዕዳም ማዕ መትዓብዓት አው መዓወነት እግል ሊደው ተሐሰበው። ለልታብዕ ጸናሕኩም አኽባር ቀበት ዐድቱ ሐቆለ መትዓደይት እብ አኽባር ካርጅ እግል አቅብለኩም። ነርሕብ ብኩም እብ ድግማን ዲብ አኽባር ካርጅ ምን ንትዓዴ። አሜሪካ ወኢራን እት ዮም 19 አብሪል ዲብ ኢጣልያ ህድግ ወለት ገበይ ከምሰል ወደያት ሐበራ። እሊ እት መዲነት ሮማ ለገብአ ህድግ አተላላይ ናይላ ዲብ ቀድየት በርናምጅ ነወዊ ኢራን እግል ልህደጋ እግል ልስከብ ቀደም ሳምን ዲብ ዑማን ለገብአ ህድግ ከምሰልቱ ሕቡር ህላ። እትሊ ካልኣይ ህድግ ኢራን ወዚር ካርጅየት ዐባስ ዕራቅጂ ትወክል ዲብ ህሌት አሜሪካ ህዬ ፍንቱይ ወፍድ ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ማይ ምፍጋር ጸሓይ ስቴቭ ከም ወከለት እሙር ህላ። ክልኤላ ደውለት ዲብ ዑማን ዲብለ ወደያሁ አወላይ ህድግ ፍገሪት ሰኔት ከም ዐለት እቱ ሕቡራም ህለው። ላህድግ እት ፍንጌሃን ለጸንሐ ፈርግ እግል ልጭበብ ዶር እግል ለሀለው እግሉ ከምሰል ቀድር መስኢት ጋብእ ህላ። አሜሪካ ዲብ ሱርያ እት ፍሩርቱ ለህሌት ብዝሒ ዴሻ እብ ሰር እግል ተአንቅሱ ከም ቀድር ሐበረት። ለበርናምጅ ዲበ መጽአ ወርሐት ቅሩብ እት ፍዕል እግል ልውዓል ከምሰል ቀድር ሰብ መዝ ድፋዕ ፔንታጎን ሕቡራም ህለው። እብ አሳስ እሊ ዲብ ብትሮል ርዙቅ ላቱ እንክር ቅብለት ሱርያ ዝያድ 2000 ዴሽ አሜሪካ ሐድ ዲብ ሐድ 1000 እግል ትክረዩ ከምሰልተ ሕብርት ህሌት። ምናተ፣ አሜሪካ ዲብ ሱርያ ለትወድያ ሐምለት ዐስከርየት ከምሰል ኢተአነቅሱ ሕብርት ህሌት። አሜሪካ ሀደፍለ ፊራሩ ዐስከርየት እግል ፈድል እርሃብ ከምቱ ምንማመ ሸርሐት፣ ርዙቅ ላቱ አው ርዙቅ ላቱ ሱርያ እግል ትዝመት ወድዩ ለህሌት ከምሰልቱ መተቅብለት ሸርሖ። አሜሪካ ዲብ ሱርያ ምን ሰነት 2014 ፊራሩ ዐስከርየት ወዴ ከምሰል ጸንሐት ህዬ ተቃሪር ለሐብሮ። ናይ ደንጎበ ኸበር። ማለ ላሊ ዲብ ሕዱድ አፍጋኒስታን ወተጃክስታን ዲበ ለሀላ ድዋራት 5.9 ሬክታር አርዐዳይ ምድር ጀራ። እብ ሰበብላ ብቆት ጠቢዐት ዲብ ብንየት ተሕትየት ደማር ከም አጅሬ ሰብ ስልጠት ክልእላ ደውለት ዲብ ሸርሖ አላፍ ምን መሳክቦም ከምሰል ሸዕተረው እሙር ህላ። ሐቆላ አወለይት አርዐዳይ ለሳደፈት ብቆት ለአከ ከምሰልቱመ ሕቡራም ህለው። ዲብ አፍጋኒስታን ብቆት አርዐዳይ ምድር ሰልፍ መረት ከምሰል ኢኮን ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ዲብ ወርሕ ኦክቶበር 2023 ላሳደፈ 6.3 ሬክታር አርዐዳይ ምድር ሐድ 2500 ነፈር ከምሰል ሞተው ልዘከር። አኽባር እንዴ ነአተምም፣ አርእስ አኽባር እንዴ ደገምነ እግል ንሳረሕ ምንኩም። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ባሲሎስ መናሰበት በዐል ፋዘጋ ወዐዘ አስመዐው። እት አቅሊም ግብለት ዶር ሙጅተማዕ እት ተዕሊም ተሐመዳ። እት ባርንቱ ከደማት ዓፍየት አጀኒት ዐቦት ለአርኤ። አሜሪካ ወኢራን ካልኢት ደርበት ህድግ ወደያ። አሜሪካ ሱርያ ለሀለ ዴሻ እግል ተአንቅሱ ከምቱ ትሸርሐ። እት ሕዱድ አፍጋኒስታን ወተጃክስታን አርዐዳይ ምድር ደረር አጅራ። እግለ መታብዐትኩም ዲብ ሐመድ እግል ዮም ለአዳሌናሁ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ እለ ታመም ለብጅሀቼ እግል እሳረሕ ምንኩም ቱ፣ እግል ኩሉ ሸዐብ እርትርያ በኪት ወስዒድ በዐል ፋዘጋ።